ନମସ୍କାର, ମୁଇଁ ଅଜିତ, ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆପଣଙ୍କର ମନ ପସନ୍ଦର ଫାର୍ମିଂ ଚ୍ୟାନେଲ ବିଶ୍ୱାଲ ଫାର୍ମକେ। ତ ଏଜ୍ ଆମେ ଜାନମା, ଖରା ଦିନେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଯଦି ଫଲକେ ଆମେ ବେଗିଂ କର୍ମା ଗୁଆଭାକେ, ତ କାଣା ସବୁ ଯତନ ନେମା, ଭିଡିଓରେ କ୍ଲିୟର ଜାନମା। ଭିଡିଓରେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ରହୁନ୍। ଚ୍ୟାନେଲ ଯଦି ନୂଆ ଅଛନ୍, ଚ୍ୟାନେଲକେ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରୁନ୍, ଲାଇକ୍ କରୁନ୍ ଆଉ ସେୟାର କରୁନ୍। ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ଆଉ ଗୁଟେ ଚ୍ୟାନେଲ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବାର୍ ଲାଗି ଯାଉଛେଁ। ଆପଣମାନଙ୍କର ଭଲ ପାଇବା ସବୁବେଲେ ଏନ୍ତା ଦଉଥିବେ। ଅଜିତ ବିଶ୍ୱାଲ ବ୍ଲଗ୍ସ ନାଁରେ ଆଉ ଗୁଟେ ଚ୍ୟାନେଲ ଆସବା ବହୁତ ଜଲ୍ଦି। ତାର ଲିଙ୍କ ବି ଆପଣଙ୍କୁ ଡିସ୍କ୍ରିପ୍ସନରେ ମିଲିଯିବା, ଯେନ୍ତିକି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମର ଡେଲି ଲାଇଫ୍ର ଯେନ୍ତା ଫାର୍ମ ବ୍ଲଗ୍ସ ହଉ କିମ୍ବା ମୁଇଁ ଯେନ୍କି ଭିଜିଟ୍ କରୁଛେଁ ବହୁତ ଜାଗା, ଆପଣଙ୍କୁ ନୂଆ ନୂଆ ଏକ୍ସପ୍ଲୋର କରମି ନିଜେ, ଆଉ ତାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆପଣଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରମି। ତ ବିଶ୍ୱାଲ ଫାର୍ମିଂକେ ଯେନ୍ତା ଆପଣମାନେ ଏତେ ଦିନ ସପୋର୍ଟ କରି ଆସିଛନ୍, ଯେନ୍ତା ଆପଣଙ୍କର ଭଲ ପାଇବା ଦେଇଛନ୍, ଅଜିତ ବିଶ୍ୱାଲ ବ୍ଲଗ ଚ୍ୟାନେଲ ଖୋଲମି, ସେଟାକେ ବି ଏନ୍ତା ସପୋର୍ଟ ରଖବେ ବୋଲି ଆଶା କରୁଛେଁ। ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆମେ ଯେନ୍ ମାର୍ଚ୍ଚ ପରେ ପରେ ଯେନ୍ ଫଲଟା, ଆମେ ଯେନ୍ କ୍ରପ୍ଟା ନଉଛୁଁ ପିଜୁଲିରେ, ତାହାକେ ବେଗିଂ କରବାର ବହୁତ ନିହାତି ଜରୁରୀ ଏ। ନେହେଲେ କାଣା ହେସି ଦେଖୁନ୍, ପ୍ରପର ଯେତେବେଲେ ଖରା ବେଶୀ ହେଇଯାଏସି, ଟେମ୍ପରେଚର ଯେହେତୁ ଆମର ଇନ ଓଡ଼ିଶାରେ 45-46 ତକ୍ ଯାଏସି ଏପ୍ରିଲ ମେରେ, ତ ଆମେ ଯଦି ବେଗିଂ ନି କର୍ମା ବେଲେ ଖରାରେ ତାର କଲର୍ ଟିକେ ଉଡ଼ି ଯାଏସି। ତ ଆମେ ତାହାକେ ବେଗିଂ କରବାର ନିହାତି ଜରୁରୀ। ତ ବେଗିଂ କାଣା କରି କର୍ମା, ମୁଇଁ ଆଜି ବତେଇଦେମି ଆପଣଙ୍କୁ। ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା। ଦେଖୁନ୍, ବେଗିଂ କଲେ ଯେତେବେଲେ ଆଗୁ ଆମେ କାଣା କରୁଥିଲା, ଆଗୁ ଆମେ ଯେନ୍ ଆମର ଏଣ୍ଟିଫଗ ପଲିଥିନ୍, ପହେଲା ଫୋମ୍ ଦଉଥିଲା, ଏଣ୍ଟିଫଗ ପଲିଥିନ୍, ତାପରେ ନ୍ୟୁଜ୍ ପେପର ଦଉଥିଲା, ପେପର ଦଉଥିଲା ତାର ଉପରେ, ତିନିଟା ଜିନିଷ ଦିଆ ହଉଥିଲା। ତ ସେଟା ୱିଣ୍ଟରରେ ଯଦି ଆମେ ଜରି ଲଗାମା, ତାର ଉପରେ ପେପର ଲଗାମା ବେଲେ ଫ୍ରୁଟ୍ସ ଭଲ ରହେସି। କିନ୍ତୁ ଯଦି ଆମେ ଖରା ଦିନ ଲଗାମା, ଯେତେ ଉପରେ ପେପର ଦେଲେ ବି ଜରି ଜିନିଷଟା କାଣା ହେସି, ଟିକେ ଗରମ ରହୁଛେ। ତ ଫଲ ମୁଇଁ ଦେଖିଲିନ, ହେତ୍କି ମାନେ ଗ୍ରୋଥ୍ ନି ନେଇ ପାରବାର୍ ତାର, ଯେହେତୁ ଆମର ଇନ 46-45 ତକ୍ ଟେମ୍ପରେଚର ହାଇ ହେଇଯାଉଛେ। ତ ଆମେ ମାର୍ଚ୍ଚ ପରେ ପରେ ଏପ୍ରିଲରୁ ଯେନ୍ ଫଲକେ ଆମେ ବେଗିଂ କରୁଛୁଁ, ସେ ଫ୍ରୁଟ୍ସକେ ଆମେ କାଣା କର୍ମା, ତାର୍ ଲାଗି ଦେଖି ଦେଖି ଆସୁନ୍। ଆଗରୁ ବି ଜଷ୍ଟ ଭିଡିଓ ମାନେ ମୁଇଁ ଦେଇଛେଁ ଆପଣଙ୍କୁ, ଯେନ୍ଥିରେ କି ଆମେ ଇ ପତଲା ଟାଇପ୍ର ଗୁଟେ ପେପରଟେ ଦେମା, ଯେନ୍ଟା କି ଦେଖୁନ୍ ବାୟୋଡିଗ୍ରେଡେବଲ୍, ମାନେ ଇଟା ତାମାନେ ଜଲ୍ଦି କେନ ପଡ଼ଲା ବେଲେ ବି ସଢ଼ି ଯାଇପାରବା, ମାନେ ଖରାପ ନି କରେ। ଆଉ ଇଟା ଟିକେ ସଫ୍ଟ ରହୁଛେ ଆମର ସେ ନ୍ୟୁଜ୍ ପେପର, ଆଉ ଟିକେ ଦେଖୁନ୍ ମସ୍ତ ପତଲା ହେଇକିରି ସଫ୍ଟ ରହୁଛେ, ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲର୍ରେ, ହେଲା। ତ ଇଏ ଜରିର ବି ଟିକେ କାମ କରବା ଆଉ ପେପରର ବି ନିହାତି କାମ କରବା। ତାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଆମର ସେଟା ତ ଲାଗିଛେ ଯେନ୍ ଆମେ ମୁଡ଼ମା, ତାମାନେ ତାରଟେ ଲାଗିଛେ ଉପରେ, ଏଟା ଦେଖିଥିବେ ଆଗରୁ, ହେଲା। ତ ଇ ଜିନିଷଟା ୱାଟର ରେଜିଷ୍ଟାନ୍ସ ବି, ଆମର ପେପରଟା ପଡ଼ିଯିବା ବରଂ କିନ୍ତୁ ଇଏ ନି ପଡ଼େ। ଆଉ ଇଏ ଦେଲେ କାଣା ହଉଛେ, ଫଲଟା ଗରମ ନି ରହେବା। ମାନେ ଖରା ଦିନେ ଯେନ୍ ଆମର ଜରିରେ ହିଟ୍ ରହୁଛେ, ଯେତେ ନ୍ୟୁଜ୍ ପେପର ଉପରେ ଦେଲେ ବି ଟିକେ ଗରମ ରହୁଛେ, ତ ଇଟା ଆଉ ଟିକେ ଭଲ ରହୁଛେ। ତ ଚାଲୁନ୍ ଇଟା କେନ୍ତା ଲଗାମା, ମୁଁ ଟିକେ ଦେଖେଇସି ଆପଣଙ୍କୁ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହେଲା ଗୁଟେ ଫଲ। ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଅସୁବିଧା ହଉଛେ, ଇନର ପତରଟାକେ କାଟିଦେବେ, ହେଲା, ଛିଡ଼େଇ ଦେବେ। ଇଟା ଫଲଟା ଆମର ହେଲା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗ୍ୟାପ୍ ଦେଇଛେ, ଇତାକେ ଢୁକେଇ ଦେବେ, ଆଉ ଜଷ୍ଟ ଇଟାକେ ନାଇକିରି ମୁଡ଼ି ଦେବେ ତାରକେ, ହେଲା, ରହେଲା ଇଟା। ଆଉ ଯଦି ଦେଖବେ, ଇନ ଟିକେ ଟିକେ ଛୋଟ ଆକ୍ଚୁଆଲି ହୋଲ୍ ଦେଇଛେ ଇଟା, ହେଲା, ଛୋଟ ହୋଲ୍ ମାନେ ଦେଇଛେ। ଯଦି ଦରକାର ଲାଗ୍ବା ହେଲେ ଆଉ ଟିକେ କଇଁଚିରେ ଆପଣ ଇନୁ କଟ୍ କରି ଦେଇ ପାରବେ, ମଝି ଟିକେ ବି ଆଉ ଦୁହି ତରା ତରା ଟିକେ ଟିକେ କାଟି ଦେଇ ପାରବେ ବି, ଆଉ ଟିକେ ମାନେ ଏୟାର ଯିବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଇଟା ଗୁଟେ ହିଁ ଲାଗ୍ବା। ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ମାର୍କେଟକେ ଦେବାର ଅଛେ ଫୋମ୍ ସାଙ୍ଗେ, ତ ଲଗେଇଦେବେ, କିମ୍ବା ଆପଣ ଇଟା ତୁଲି କରି ବି ପରେ ଲଗେଇ ପାରବେ। ସେଟା ଆପଣଙ୍କର ଉପରେ ନିର୍ଭର କରୁଛେ କେନ୍ଟା ଲଗାବେ। କିନ୍ତୁ ଖରା ଦିନେ ଆପଣ ମାର୍ଚ୍ଚ ପରେ ପରେ ଯେନ୍ ଫ୍ରୁଟ୍ସ ନିଆ ହଉଛେ, ଜରି ନି ଦେଇକରି ଡାଇରେକ୍ଟ ଇଟା ଦେବେ ବେଲେ କ୍ୱାଲିଟି ଭଲ ରହେବା, ଗରମ ନି ହୁଏନ, ତାମାନେ ଖରାରେ ଖରା ସିଝା ନି ହୁଏନ। ଆଉ ମୋର୍ ହିସାବେ ବର୍ଷା ଦିନେ ଫଲ୍ ନି ନେଲେ ଭଲ୍। ଯେନ୍ ଆମେ ଜୁନ୍ ଜୁଲାଇରୁ ଯଦି ଫଲ୍ ଆସୁଛେ, ସେତେବେଲକେ ଆପଣ ଟିକେ ଚେଷ୍ଟା କରବେ କେନ୍ତା କରି ଆମେ ଫଲ୍ ନି ନେମା, ଡାଇରେକ୍ଟ ୱିଣ୍ଟରରେ ନେମା। ତ ଇଟା ଆମେ ଯଦି ଜୁନ୍ରେ ସାରୁଛୁଁ, ଦେନ୍ ଆମେ ଗଛକେ କଟିଂ ହେଇଯିବା, ହେଲା। ଆଉ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଇ ପେପରଟା ଯେନ୍ ଇଟା ଆପଣ ଆକ୍ଚୁଆଲି ତିଆରିଟା ମିଲସି ରେଡିମେଡ, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣ ମଗେଇ ପାରବେ ଇଣ୍ଡିଆ ମାର୍ଟରୁ କିମ୍ବା ସପ୍ରୁ ବି ନେଇ ପାରବେ। ତ ଇଟା ଡିଆନ୍ ଏଗ୍ରି ଏ କିମ୍ବା ଆମର ଯେନ୍ତା ଫ୍ରୁଟ୍ ଗାର୍ଡର ବି ମୁଇଁ ଆଗ ଦେଖେଇଛେଁ, ଇତାର କ୍ୱାଲିଟି ମାନେ ଭଲ ରହେସି। ତାର ଡିସ୍କ୍ରିପ୍ସନରେ ମୁଇଁ ଲିଙ୍କ ନମ୍ବର ମାନେ ବି ଦେଇଦେମି। ଯଦି ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ମଗାବେ ବି, ଇଣ୍ଡିଆ ମାର୍ଟରୁ ହଉ କି ଡାଇରେକ୍ଟ ସପ୍ରୁ ବି ମଗେଇ ପାରବେ। ଆମର ନିୟରେଷ୍ଟ ପଦମପୁରରେ ବି ମିଲିଯିବା। ତ ଆପଣ ଇ ଜିନିଷ ୟୁଜ୍ କରିପାରବେ, ଯେହେତୁ ଇଟା ବେଶୀ ପ୍ରାଇସ୍ ନାଇଁ ସେ, ଟଙ୍କେ 20-30 ପଇସା ଏନ୍ତା ପଡ଼ବା, ଟଙ୍କେରୁ 1.5 ଟଙ୍କା ଭିତରେ ପଡ଼ବା କ୍ୱାଲିଟି ଜାନିକରି। ତ ଇଟା ଦେଇଦେମା ବେଲେ ଅକବାର ସିଙ୍ଗଲରେ ବି ଆମେ ଫ୍ରୁଟ୍ସକେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କ୍ୱାଲିଟି ରଖିପାରମା। ତ ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ଇଟା ଅର୍ଡର କରିକରି ଆପଣଙ୍କର ମାନେ ଫାର୍ମରେ ଲଗେଇ ପାରବେ। ଆଉ ସୁବିଧା ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହଉଛେ, କାମ ବି ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ଇଜି ହଉଛେ। ନ୍ୟୁଜ୍ ପେପର ଯେନ୍ ଦଉଥିଲା, ଆମେ ଷ୍ଟେପଲର ବହୁତ କରବାକେ ପଡୁଥିଲା। ଇଟା ଯେହେତୁ ତାରଟା ଦେଇଛେ, ଲଗାବାର ବହୁତ ବହୁତ ଇଜି ଏ। ଚାଲୁନ୍, କେନ୍ତା ଫଲ୍ ବି ଅଛେ, ମୁଇଁ ଟିକେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖେଇ ଦେସି, ଆସୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସାରା ଗଛରେ ଫଲ୍ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ସବୁବେଲେ ଦେଖବେ, ଇଟା ଯେନ୍ତା ଯୁଡ଼େ ଫଲ୍ ଅଛେ କି ନି, ଗୁଟେ ଫଲ୍କେ ଛିଡ଼ାମା, ଗୁଟେକେ ରଖମା, ହେଲା। ଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍ ଫଲ୍ ଅଛେ, ଇଟା କେତେ ବଡ଼ ସାଇଜ୍ ହେଇଗଲାନ, ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ବେଗିଂ କରିଦେବା କଥା। ଆକ୍ଚୁଆଲି ବେଗିଂଟା ସବୁବେଲେ ମୁଇଁ କହେସି ଲେମ୍ବୁ ସାଇଜ୍ରେ ହିଁ କରବା କଥା। ଇଟା ଟିକେ କର ଓଭର ସାଇଜ୍ ହେଲାନ, ଫୋମ୍ ଲଗାଲା ବେଲକେ ଟିକେ କଡ଼ା ହେସି। ତ ଇଟା ବେଷ୍ଟ ସାଇଜ୍ ଲେମ୍ବୁ। ଆଉ ବେଶୀ ଛୋଟ ଥିବା ବେଲେ ଫେର୍ ନାଇଁ କରବେ, ପରେ କରବେ ଲେମ୍ବୁ ସାଇଜ୍ ହେଲା ବେଲେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍ କେତେ ଫଲ୍ ଆସିଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଟିକେ ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ଦେଖା ତ ଭିତରେ ଦେଖି, ଦେଖୁନ୍ ଇଆଡ଼େ ଫଲ୍ ଦେଖୁନ୍, ସବୁଆଡ଼େ ସବୁ ଜାଗାରେ ଫଲ୍ ପାଇବେ। ତ ଇଟା ଆମର ଗୁଟେ ସିଜନ୍ ଜଷ୍ଟ ସରିଛେ ପାତଲ୍ ପାତଲ୍, ଆଉ ଫେର୍ ଇଟା ତାମାନେ ଆମର୍ ବେଗିଂ ହେଇଯିବା। ତ ଇଟା ବେଗିଂ ହେଇଗଲା ଦିନୁ ଆମର୍ ଇଟା ଜୁନ୍ରେ ହିଁ ବାହାରି ଯିବା, ବେଶୀ ବର୍ଷା ସିଜନ୍ ତକ୍ ଆଉ ଫଲ୍ଟା ନି ରହେନ। ତ ଜୁଲାଇରେ ଆମେ ଇଟାକେ ଫେର୍ କଟିଂ କର୍ମୁ, ଯେନ୍ଟାକି ଆମର ସେପ୍ଟେମ୍ବର, ଅକ୍ଟୋବର, ଫେର୍ ନଭେମ୍ବର, ଡିସେମ୍ବରରେ ଗୁଟେ କ୍ରପ୍ ହେବା, ଆଉ ଗୁଟେ ଖରାରେ, ଶୀତ୍ ଦିନେ ଗୁଟେ, ଖରାରେ ଗୁଟେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଆକ୍ଚୁଆଲି ଯଦି ଆମେ ବେଗିଂ ନି କର୍ମା ବେଲେ କାଣା ବି ଅସୁବିଧା ହଉଛେ, ମୁଇଁ ଟିକେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖେଇ ଦେସି। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇ ଫଲ୍ଟା ଟିକେ ଛାଡ଼ି, ଫଲ୍ଟା ଦେଖୁନ୍, ଇନ ଏନ୍ତା କରି ଠଟେ ହେଇଛେ। ବେଲେ ଧୁକା ପବନରେ ଦେଖୁନ୍, ଇତାନୁ ଠଟେ ହେଇକରି କେନ୍ତା ସ୍କ୍ରାଚ୍ ହେଇଛେ, ଦେଖୁନ୍, ଦାଗ ଲାଗିଯାଇଛେ, ହେଲା। ତ ଇତାର କ୍ୱାଲିଟି ଭଲ୍, ଫଲ୍ ଭଲ୍ ଅଛେ। ତ ଇତାକେ ଯଦି ଆମେ ପେପର୍ ଲଗେଇଦେମା କିମ୍ବା ଫୋମ୍ ସାଙ୍ଗେ ବେଗିଂ କର୍ମା ବେଲେ ଇ ଜିନିଷଟା ନି ହୁଏ ପୁରା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇ ଫଲ୍ଟା କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶଛେ, କିନ୍ତୁ ଦେଖୁନ୍, ଇତାକେ ଚଢ଼େଇ ଖାଇ ଦେବାର ଦ୍ୱାରା, ଠୁକି ଦେବାର ଦ୍ୱାରା ପୁରା ଫଲ୍ଟା ଖରାପ ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ ଫଲ୍ ଦେଖମା। ଦେଖୁନ୍, ଇ ଫଲ୍ଟା ବି ବାହାରୁ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶଛେ, କିନ୍ତୁ ଇତାକେ ଫ୍ରୁଟ୍ ଫ୍ଲାଏ ଇନସେକ୍ଟ ଯେନ୍ଟା ଆଟାକ୍ କରିଛନ୍ ବେଲେ ଭିତରେ ଫଲ୍ଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ଡ୍ୟାମେଜ୍ ହେଇଗଲାନ, ଖରାପ ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଯଦି ଆମେ ବେଗିଂ କର୍ମା ଫଲ୍କେ, କମ୍ ସେ କମ୍ ପେପର୍ ଲଗାମା ବେଲେ ବି ଇ ଜିନିଷ୍ ମାନେ ଆମକୁ ଦେଖବାର୍କେ ନି ମିଲେ। ଦେଖମା ଚାଲୁନ୍ ଆଉ ଗୁଟେ, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶଛେ ଫଲ୍ ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ବିନା ବେଗିଂରେ ବି ଏତେ ବଢ଼ିଆ ସାଇଜ୍ ଅଛେ, ବଢ଼ିଆ ଦିଶଛେ ବି। ଦେଖୁନ୍, ଗ୍ଲୋ କେନ୍ତା କରୁଛେ। କିନ୍ତୁ ଇଟା ଯଦି ବର୍ଷା ଦିନେ ଆପଣ ଫଲ୍ ନଉଛନ୍ ବେଲେ ଫ୍ରୁଟ୍ ଫ୍ଲାଏ ଲାଗିଯିବା କିମ୍ବା ଇଟା ମାନେ ଫଙ୍ଗସ୍ ଲାଗି ଦାଗ ଲାଗିଯିବା। ତ ଆମେ ବେଗିଂ କଲେ ସବୁବେଲେ ବେଷ୍ଟ କ୍ୱାଲିଟି ପାଇମା। ତ ଇଟା ତ ଥିଲା ଆଜିର ଭିଡିଓ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଭିଡିଓ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ନିଶ୍ଚୟ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା। ଭିଡିଓ କେନ୍ତା ଲାଗଲା, କମେଣ୍ଟ ମାଧ୍ୟମରେ ଆପଣଙ୍କ ମତାମତ ନିଶ୍ଚୟ ଜଣାବେ। ଫେର୍ ଭେଟ୍ ହେମା ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓରେ, ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ ଏପିସୋଡରେ। ସେତେବେଲେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମତେ ବିଦାୟ ଦଉନ୍। ଜୟ ଯବାନ, ଜୟ କିଷାନ।